Salam hore, Om Swastiastu. Halo sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Kali ini Kucita akan memenuhi permintaan daripada netizen semuanya, cah netizen, ya, para penonton setia Obrolan Rumah. Nah, kali ini Kucita sudah berada di Desa Samplangan, nggih. Samplangan. Banjar Bukit, Banjar Batu. Bukit Batu. Nah, kali ini yang Kucita ajak ngobrol, ya, tidak jauh-jauh dari pemain drama gong tentunya. Sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Mendi, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Langsung aja, biar kalian tidak penasaran, Kucita bakal ngobrol-ngobrol bareng Bapak Randat. Om Swastiastu, Pak. Swastiastu, mawali. Kéngkén benehné tiang niki, mabapak napi makak napi mawa? Napi patutné niki? Nah, yén rerah patut, nah, kénten. Inggih. Nuwun. Pekakné nak suba makumpi. Makumpi, pianak kaké suba ngelah cucu, awinan makumpi. Nah, jani cening mau kéngkén, ning, kak dadi, iwung dadi, pekaang dadi, sesuaiang masih kén umur. Yén Raja Buduh dadi, sudah ya. Ya, siapa yang tak kenal dengan beliau? Beliau kalau di drama gong nika adalah sebagai peran Raja Buduh. Nah, mungkin tiang akan mengorek-ngorek, apa, bagaimana sih beliau kok bisa terjun di dunia drama gong, ya, khususnya terjun di seni juga. Kak, kan séhat niki, nggih? Séhat, untuk asung karo, ya. Iya. Kel ajak ngorta-ngorta seputaran kok bisa Kak terjun di seni drama gong. Yang tiang uning kan dari segi drama gong. Sebelum drama gong mungkin wénten perjalanan Kak sebagai napi, bisa deh diceritakan. Sapuniki awalné teh ngéten. Inggih. Bapak tiang ngelah kurenan telu. Ngelah kurenan telu. Buka telu, maka tiga nika seniman kurenanné, pemain arja daweg nika. Pemain arja. Pemain arja. Né pertama dados mantri, né kedua dados galuh, né ketiga dados mantri. Nah, raris pertama kedua nika ten ngelah nak cerik. Raris tiang istri ketiga lahir raris tiang. Nah, tiang lahir manyama ajak telu. Inggih. Niki nak keturunan seniman lah sami to. Bapak tiang dados wijil, oh, mémék tiang dados mantri. Inggih. Tiang lahir sareng tiga, didian muani, mbok tiangé pregina Arja Bon Bali dumun. Inggih. Madan I Wayan Senun. Laris tiang pemain arja masih dumun. Inggih. Tiang I Madé Randat, adik tiangé pemain arja masih dumun. Madan Ni Nyoman Luwes gitu. Bu Luwes. Nah, oh. Udah kan punya. Nggih, Luwes. Nggih, nggih, niki juga nanti bakal kita ngajak ngobrol. Oh, berarti Kak ini berawal dari seni arja gitu ya? Arja dumun. Nggih. Oh. Tahun, yan tan iwang, tahun 65 tiang pun mulai marja. 65. Kak kelahiran tahun kuda? Tahun 51. 51. Oh, nggih. Iya, iya, iya. Nah, awalnya dari arja. Nggih. Kak sebagai napi ini nika? Kak sebagai wijil. Dadi wijil. Nah, nggih. Kok bisa memilih menjadi wijil saat itu? Ya, kadung kénten bapak dados wijil. Men tiang raris rerah keturunanné, anggona wijil masih sifat, nilai kreator tiangé, lagak tiangé pangus anggon wijil, nggén gitu. Wijil, oh gitu. Pangus anggon wijil. Mulai sampun ngigel-ngigel. Nah, uling cenik wénten sampun bakat seni. Awinan bapak tiang dados klian arja daweg nika. Iya. Tiang, iya. Bilang teka ling ngigel arja, jemuh panganggon arja kén bapak, inggih, kén kak. Jemuh panganggon arja, ja ampun ling drika nilai tiang kén i pekak dados bibit seni. Inggih. Jemak panganggon arja nika sami pilihin tiang, anggén tiang, saput teng tiang, miap tiang, malelawangan pesu. Malelawangan pesu ada nak ngupah, waktu nika kari rupiah suku talén daweg nika. Jag ada pun nak lingsir demen kén arja, tiang nak kari cenik. Tau nika. Wénten apa? Patut magending, nanang, nendang, nang, nang. Tan munduk kan nika kala kedék nanya. Men sira ngambalang, sira ngambalang? Ngambalang tiang, ngambalang. Ngambalang didian. Ngigel didian. Tum nak ngupah nak didian, terus jag didih lah apa. Nah, jani ngupah bén ji rupiah. Jani ngupah bén ji ringgit. Begitu saya bajag omoné ngaba logam mulih. Ulian ngelawang to, Kak? Ngelawang dik, pesu ampun ke Balé Banjar. Terus sing ada nak ngurin ja to, pesu jadi dia. Sing ada nak ngurin. Ning bare ya. Duh, jeg mas ke, keliwat Senin, nengel, nengel. Coba ulian tepuk, miap, tepuk ditu bapa neng, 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 neng panganggon arja dah. Nak dadi kelian arja teka ling ngigel, neng, neng. Dah, tu bocok polés mau patut mau kumis, patut mau, mau udah, ya, ngelenteng, ya. Kalau pesu. Dah, didah, ih, tak ketek, tak ketek, pak, jeding, pak, cepeng, pak, cepeng, pak, jedidit. Dah, om udah kan mau beriak gitu, nak, ketek di banjar. Padahal bapak nak terten, pekak nak terten pesu tu. Bo ada semua payas gitu. Seran nak cenik ke tatel gitu. Iya, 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 iya. Bo, terus bo ngaba pipis logam ngéné kak mulih. Jemaha kén dadong pipis. Bé, ja man pis, upaha di banjar. Ké ada nak dadong, dodono nak ngelah pis. Jak didih lah serupiah, bilang man magending cari banget pis, bilang man banget pis. Begitu. Bén mani bén nah, kayak itu aja. Aset ini gitu ya. Emek dah dulu, Pak, ya. Ibu dari Bapak jadinya. Oh, iya, iya. Aset nih, aset. Oh, iya, iya. Bén mani bén ngigel nah. Bén mani bén ngigel terus, sore dah ngigel dia. Akhirnya. Terus man pis dadong nika gén masih ngupah di dia. Kari dadong nika. Tan. Oh, tan kari mé. Surga, ampun. Nak ngelah pis. Ngelah pis. Kalau demen kén seni, nak tan ngelah nak cerik. Iya, iya. Tiang bah makatang pisné liu. Ampun, kénten raris kesuwen-suwen tan ngeden-ngeden tiang membentuk raris arja driki. Membentuk arja driki. Jeg tiang pun tan juari, bén. Pengeden-ngeden lah tiang mau payas gitu. Malunya keluar, ya, ya, ya. Pengeden, oh, alih ke kén timpal-timpal nak. Arja ampun terbentuk niki, arja niki di Bukit Batu. Pun terbentuk arja, tinggal nyoba kan apa? Kalau nyoba mau pelapas, tiang tan bakat alih-alih ke di tiang pesan juari dah. Jak kaplak ya kalau mau coba bén maniné jak bakat tiang ke timpal gisi. Di mau coba nika bakat tiang. Langsung payasina tiang. Itu aneh. Payasina sabar jak langsung ngigel, jadi tanpa latihan tiang. Nah, nika éra nak driki, éra nak sampun napi. Yén sing mula faktor keturunan, ija ada unduk nak sing latihan, jak ngigel bisa jadi kénten. Ida dané driki di Bukit Batu kan. Pengenten terus harus ngigel, ngigel arja kan. Mila ampun to kundang kan ngénten ya. Mila tiang ajak nika ampun tiang menyama ajak telu, mbok tiangé bareng ajak ngigel, adiké bareng ajak ngigel. Satu keluarga apa nika? Satu keluarga apa? Bapa kari masih ngigel. Ngigel juga taler nika? Oh, ngigel. Oh, mémék tiangé kari masih. Ngigel masih nika? Imi, jak lima nika beragatan ampun nika nggih. Ampura nggih. Tan ya lucu. Penonton nika ngedékang tiang satu keluarga. Iya, satu keluarga. Bapak, ibu, anak, tinggal suwung umah to, Kak? Pastor sing suwung di umah. Suwung, suwung umah. Sing ada di umah. Iya, iya. Aget sing ada maling kan nika. Suwung umah. Iya, apa nang sing ada maling ta, Mang? Napi? Tering lalu dapur maling. Iya, iya, iya. Wah, saat nika hampir bisa dikatakan hampir satu keluarga ampun mesolah satu keluarga. Mémék, bapa, adik, mbok, tiang. Tiang menyama ajak telu, ketelu bareng. Nggih. Éra nah, adinya pangus pernah macanda ajak mémékné, ajak mbokné, ajak bapa, padahal nak tan lucu. Adi penonton té ngedékang tiang macanda ajak keluarga. Iya, iya, iya. Di panggung tu, di panggung. Adinya, nah, nika nilai raris kén ida dané semeton driki ring Bukit Batu, memang mula uli dadong, nah, mula uli di pekak, nah, keturunan seni. Iya, nah, iya, gitu. Iya. Raris kesuén-suén raris tan rontok arja. Mulai turun minatnya, pasarnya. Nggih, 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 nggih. Nuwun, nuwun, kéngkén cara lampu sentir, cara lampu sentir bedék-bedék lengisné nyenék-nyenék, nggih, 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 nggih. Telah lengisné pet mati, niki drama tan ja mati. Personilné wénten tan kari hanya beberapa, wénten drama gong kari terjun, grup-grup drama akéh. Apa? Penggetan raris tiang uli tahun 73 ampun wénten bayu mendirikan drama, numas gong dumun. Oh, wénten. Numas gong tahun 73, tiang téh nak melajah magamel dumun. Sudarjo nika tiang magamel. Dados penabuh, né? Nggih, penabuh. Oh. Ngamelin drama gong, kénten awalné. Oh, iya, iya, iya. Ngamelin drama gong, raris. Kesuén-suén ngamel drama gong. Tiang maraga nak ngelah modal arja, adi magamel gong, adi ngamelin drama. Padahal liu ngelah modal arja. Arja niku tan memodal gending, memodal takeh, nggih, memodal langkara satwa, lha misi men kopingé ningeh gamelan. Bibihé magending, peningalané nyeledét, lima nglentik, kopingé ningeh anu, angsel gamelan. Kan lha akéh modalné nika arja. Dadi drama lantas ngandelang tangkep, tangkis, tandang. Adung masih kén kedudukné dadi apa. Yén dadi parekané panganggoné kéngkén. Yén dadi raja kéngkén panganggoné. Kéngkén munyin nak dadi raja, dija tongosné di puri, munyin nak wong puri kéngkén. Nah, gitu. Menyesuaikan nika dados drama kan bedik. Nggih. Sing misi magending nglentik cara arja, mau bah, mau calér, mau saput, mau Iya, iya, iya. Gepeng apa panganggo. Man pis bedik. Oi, daweg do bedik koné pisné, nggih, nggih. Nah, tipe pipis tan dados anu napi, nak liu tidak ada, menjadi ukuran, nggih, Kak, nggih. Liu ada, liu telah. Iya, iya. Bedik man, bedik telah. Nah, dan akhirnya Kak nika kan jadi penabuh drama gong. Jadi penabuh. Nah, mungkin dari sini cikal bakalnya kok bisa akhirnya jadi pemainnya. Nah, suwiréh dot ulian kéné, bo, ning, dadi raga dadi penabuh, sing main drama. Nah, ngamelang drama bo bisa. Jani arja bo bisa. Nggih. Mengalir lantas mendirikan Bapak nunjuk drama di lingkungan Bukit Batu, drama sebunan adané. Oh, grup diki kan. Ternyata muruk, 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 jak. Nadi ngalih lantas Bapak ajak ngayah dini di pura senior-senior nang né drama né suba senior, nggih, alih nang lima bon. Nah, ditu dadi tawanga mutun Bapak dadi Raja Buduh. Langsung dadi Raja Muda to, Kak, to? Langsung dadi Raja Buduh. Mapan pilihan semeton-semetoné diki satu-satunya jag kéngkén kan, senasib to, no. Yo, Bapak dadi, Kak dadi anggona Raja Buduh. Nggih. Padahal tak ada sing bayu kal dadi Raja Buduh. Apa dotné pas nika? Raja Muda. Sing membentuk drama gong, tapi sebenarnya kayuné. Ring drama gong, dadi Raja Tua, oh, dot, maunya. Ya, awanang ya. Dadi Raja Tua, doté. Melajah nyatwa, ngisi satwa, nggih, pesuné bedik masih. Sing dah mau bangkrek, bangkrek, bangkrek kan. Sing dangkrak kuala ngisi satwa. Nggih, nggih. Ngisi satwa. Berat masih to ngisiang satwa to. Kak nak dot melajah nyatwa, ya to. Nggih, nggih. Sing nganu begitu, jok, ah, sing cocok. Oh, sing cocok, Kak dadi Raja Tua, jok dadi Raja Buduh. Nah, cingakin semeton-semetoné, harus anu Kak tiap hari dangkrak-dingkrik. Aduh. Nggih. Aduh, éd buduh to. Iya, iya, iya. Nah, kaplak lantas ngigel Raja Buduh, pas lantas itu ke anu Bapak di Raja. Wah, jodoh. Nah. Kembali cara satwa tunian ngalih senior-senior ajak ngayah dini di pura. Nggih. Ja kaplak tawang lantas mutu main Bapak Ajin mara mlajah kan nonton. Né Raja Buduh kal dadi né. Oh, aja alih ngalangi Madé nu kan nonton. Bali Dwipa, DKD, Triloka Budaya, kan drama Bléléng Banyuning, kan nonton, Kerta Budaya Denpasar. Ja, teka bo i anu. Oh, kurenan Pak Bentir. Komang Dasné, i Mantoko adané né madané i Bentar Bentir né dadi Bentir. Inggih, inggih. Almarhum. Pun almarhum nggih. Ampun almarhum, ampun. Kekalih ampun almarhum. Ja, kurenané, nak kurenané bon tiang ajak ngayah dini dadi putri, inggih. Madan Komang Dasné. Semang tekeling igal dini téh. Yo nglapor kén kurené muani. Beli alih Madé Rana di Batu nah ajaan dini ajak magrup di Bali Dwipa. Semang bataka i anu, Mantoko. Dé, Dé ling jani kal ajak beli nyeka di anu magrup di Bali Dwipa. Kéto banget. Ih, aduh paman, tiang nak mara mlajah kok kéné. Nyan pang sing usak ban tiang sakéto citané masih jatiné bedot masih dah. Sakéto. Aduh, ya, citané. Ya, ya. Oh. Nah, sing, Dé, ajak mlajah bareng-bareng. Kurang lebih sing ada bo istilah kal nyempulungang di empal, oh. Urina tiang nah, kekurangan tiang, tolong isi, kétoang tiang. Nah, ternyata ambil yang mlajah, ambil yang majalan itu. Nggih. Bukan dokter, nang man honor bedik. Udah pas tuh. Pin bedik kok lentel. Kalau tonong man pis, yén sing pelih tuh man pis 800 rupiah. Wah. 800 rupiah buat doang setel man pakaian tuh. Oh, iya. Oh, 800 rupiah. Tan mandang niki tiang tan ke jinah dumun. Ojog saya harus bisa. Sepisan pang sing raos agén ngelah keturunan ke sini nak lingsir seni panak cucuné sing ada seni lah. Ya, bener, bener. Gitu, nah, kecimpung dah seni itu di Bali Dwipa, dejel kaplak. Ketemu lantas tiang ajak i Pétruk ditu. I Pétruk di Bali Dwipa. Pétruk sendiri. Ketemu ajak i Pétruk. Nah, ditu, oh, Paman, oh, kang wang yén yang maro-maro, do nyén anu nyén nah, tolong isi kekurangan saya sakéto ang ceritané Pétruk. Nah, cok kaplak bo ada ngigal maro nang ping lima. Cok kanti gabag kéto tunduké Pétruk. Ulian sing bisa tiang ngumpan nang ya to lawakné sing idang tiang isi nang kamu nyapir. Nika, Kak sama Pétruk Dolar. Tapi Pétruk aja. Pétruk gén. Oh. Sengal Pétruk. Ten dadi timpal Pétruk kan tono. Kanti ka tiang kéné, Truk, kalaliang timpal, apa dalam tuyuh. Dé mot mapasang ajak rago, Pétruk. Amun mot mapasang ajak rago, aliang timpal rago. Amun nu demen pasang ajak rago. Dé kan bo cukup, anu, mapasang ajak rago. Do aliang timpal, ben kéto, ben kéto. Bo kéto ja kaplak, ampun. Nyaplir beli ja gabag kéto tunduh. Ten tiang gedeg, biar sakit tundun tiang, tiang seolah-olah dipacu. Iya. Dipacu. Saya harus bisa nih, saya harus bisa kéto dalam hati. Wénten ben dua bulan nih, nah mampu tiang mengimbangi ya. Iya. Mengimbangi Pétruk. Kéngkén lawak ya, kéngkén cara tiang ngumpan ya, pang tinggal yang cara main voli, pang aluh ya nyemés gitu. Untuk memerangi penonton, pang nyak ketawa penonton, ya dah. Wis kaplak bol lantas puas, terus, tanpa latihan, tanpa kompromi, tanpa madung, tiang ajak Pétruk ampun mapaket. Mapaket jadinya, iya, mapaket karena sudah terbiasa, Kak, ya. Nah, tadi Kak kan bilang di Bali Dwipa. Setelah di Bali Dwipa, wénten malih bergabung dengan seka drama gong yang lainnya? Nah, setelah tiang pecah di Bali Dwipa, baru kan lais drama Bali Dwipa, maan ngigal ka Lombok, gitu. Maan ngigal ka Lombok, teka ling di Lombok, ampun, yuk bubar drama Bali Dwipa. Bubar drama Bali Dwipa. Engsap taun, taun kuda ya, taun nika, nah. Nggih. Bubar Bali Dwipa, mendirikan ada tiang drama gong Triloko. Triloko. Sing, sing Triloko, nén konen di Triloko. KBB, Karya Budaya Bali. Oh, KBB. Putrané bukan tu, Nada Umara. Oh ya, KBB, KBB, ya, Karya Budaya Bali. Nada Umara, putriné Dayu Sri, Dayu Sri Agung. Sri Agung. Patihné Déwa Aji Tegang. Kari nika? Pak Tut. Kari. Merto. Kari. Pak Tut Merto, Pak Tut Merto. Pelawakné sing megan tono, Pétruk bareng itu ising bareng. Bedap Kiul. Pétruk, Pétruk bareng, Pak, itu. Bagong. KBB Pak Bagong aja, Pak, tu. Bagong lah itu. Bagong. Pak Pujo bareng aja. Nah, akhirné kanti sibuk sering-sering ngigel Bagong bukan itu. Oh, saya masih luas tuh, Kak. Wih, ba lais masih. Wéh, apa aja, Mak, jak lain nih, ngigal, berarti ngigal masih setiap hari masih ngigal terus ada ya? Nah, sing cara anu, Sing, Bali Dwipa. Sing cara Bali Dwipa. Bali Dwipa mah mula lais mula kan. Tapi ngigal lah, KBB teh ada ya? Nah, ngigal. Ah, ya, ngigal ya, lais ya. Masuk. Mun nak putrane, kengkena alih Anggreni apa alih putrine pernah, kan? Yang ini kan nak kene mau pasangan jak Nada Umara. Kalau ngambil tema India aja. Kangen nyoling India, bro. Oh, iya, iya. Nah, kalau tiang awalnya man mau balik si Nada, lalu pidan angkal kanti bakat soling si Krusena, nah, bakat ya. Bakat caplak, kan, nah. Iya. Pengedan pecah lantasan, KBB. KBB, Karya Budaya Bali. Tiang terjun mereka ke Triloka Budaya. Nah, Triloka Budaya ketemu ajak I Dadab, I Kiul keto. I Dadab, I Kiul niko pasangan tiange. I Dadab, I Kiul. Iya, nu, Uci Alit Purnawan kan ada orang Patih Warda. Patih Warda. Putrine Rabin dadi Putri kan ada. Lais masih drama nika kan? Lais masih nika. Dan Triloka kan nak mulai lais mulai. Triloka mulai lais mulai. Saingannya Bali Dwipa lah pidan tu. Nggih. Gantian di Bali Dwipa nak Triloka nak ampun, oh, genta, ampun genta nak nika saya. Sira Raja Muda Triloka? Nah. Tiang so di Bali Dwipa, pecah Bali Dwipa, mereka alih ke Triloka, kan? Triloka. Raja Muda. Raja Mudanya sira rika? Raja Mudanya di Triloka Wayan Lodra, Pak Yan, oh, Lodra. Pak Lodra. Pak Yan Lodra, iya, kan, iya. Belantas kenten, pecah malih niki Triloka. Ada Triloka. Triloka pecah, pecah. Triloka. Pecah terus niki. Pecah Triloka. Pecah terus, nggih, nggih. Baru kah? Oh, tiang ijo asa kan nonton nganu ya, Karya Budaya Bali sana, Yan. Bo. Bo, oh, Pak. Tadi, oh, tuh. Ke Karya Budaya Bali kan Triloka. Begitu mara langsung pecah. Begitu ada langsung anu, pada ada Polda Bali itu apa dah itu? Bara. Bara. Bara Budaya. Bara Budaya. Sing, malu ugan Triloka nu ngajak tu Bintang Bali Timur nu. Oh, berarti saat itu, Bintang Bali Timur. Dwipa, Triloka, oh, Bintang Bali Timur. Sedang kene ba model seko betul, niko, betul. Ya, iya, karena pecah Triloka, pecah Bintang Bali Timur. Oh, pecah Bintang Bali Timur. Hah? Bintang Bali Timur itu dadi dua. Nggih. Kerti Buana ajak Bara Budaya gitu. Oh. Begitu. Karya Budaya. Pidan di Bintang Bali Timur, ladne kan Bapak di Triloka. Nah, jadi Pak De Yudano itu Raja Budohne di Bara Budaya. Bintang Bali Timur. Bintang Bali Timur. Bintang Bali Timur ajak I Dadab, Kiul. Oh, iya, iya. Begitu, pecah dah dadi dua. Pecah dadi dua. Bara Budaya ajak Kerti Buana. Di Bara Budaya masih Pak De Yudana ditu, Bapak di Kerti Buana. Oh. Tiang di Kerti Buana, di Raja Buduh situ. Benar, Raja Buduh, mula ba ngerasuk Raja Buduh. Sing idang, sing biin ke Raja Muda niki, sing tong idang. Bang, sing semeton, sing bang, dari Raja Tetang. Raja tu kan dibahas, ya, ya. Akhirné kan di Kerti Buana Raja Buduh. Raja Buduh. Ajak Pak Dadab, Kiul. Ketemu ajak Dadab, Kiul pelawaké, di Bara Budaya, Pak Dolar ajak Pak Petruk. Né, anu. Jani Kak Kerti Buana, Kerti Buana milah luasné masih saya. Baik, laés. Laés masih. Pokokné jag laés, kanti ngelah napi niki. Tuh, bo kanti ngelah yayasan. Oh, ditu bo Kerti Buana jag nganu, laésné. Kanti 4 bulan ada acara, bapak sing ten libur. Semeton-semeton ada ngigal nang ping telu, bo. Mengklok, bo. Iya, iya. Ada ngigal nang ping empat, bo, perai gitu. Bapak uli awal kanti akhir 4 bulan niku sing ten libur. Kanti keta, "Dé, jelema cap apa, Dé, Dé?" Keta kan semeton-semeton. Nah. Kéngkén, keta. Adi sing ten gelem-gelem, Dé, keta. Mara sing gelem-gelem jelema cap apa orang timpalé kan. Jak pang patok pang cara awak gelem ke, keta lo. Sing apa rasa ngakorin landasan itu, bo. Oh, dot nawang rahasiané. Ngaé loloh kunyit madu taluh. Tu tiap hari tu, tiap tekéling ngigal tu minum tu, nah. Vitaminnya B kompleks, B12, B1. Untung kan sing ada raga mesuntik sing gitu. Semang suud, kewala né luwungné. Semeton-semeton dados pegawé tan ya man tidur gitu. Tiang nak dari pegawé negeri tu kan jak pas tekéling igal suud makan tu jak tidur ban tiang tu jak awénang nika kelebihan tiangé. Iya. Awénang terbantulah tenaga tiang dibantu. Mun loloh masih gitu. Nah, Kak, tiang mau bertanya niki. Kak, sewaktu di Kerti Buana, setelah nika wénten malih? Di Kerti Buana. Setelah di Kerti Buana? Sing. Tan nika. Tan, tan. Nika berarti, ya? Ajak panak terus. Nah, niki yang tiang tanyakan sewaktu Kak bergelut di Drama Gong. Nah, cara namanya juga keturunan seni, bapak ibu seni. Kak ngantén jak pergina masih niki? Kak ya sing. Sing. Kak ten ngantén jak pergina. Adi sing. Kuala ngelah jiwa seni. Oh, iya, iya. Ya, berarti. Dadi liku. Dadi pergina arja lah, memang ten seniorné cara bapak. Cara Kak ten artiné laés mai igal-igalan cara Kak, kalau ya batas pergina hal ini. Tapi ngelah jiwa seni. Iya, makané panak-panak tiangé, tiang ngelah panak dadua, luh muani, né luh madan Wayan Suratni, ané cerik madan Madé Suratnya, kadua né ngelah jiwa seni. Nah, itu dah. Karena méméné mendukung, bapakné pergina. Mun panak Wayan nak uling cenik masih, uling singal kén méméné ba ngelah jiwa seni masih. Ya. Awan ke singal kén méméné, yén ada nak dingeha kawi, nak kedék, nak kedék, jeg mbang kedék, nak kedék, nak kedék. Bu Yan sih gitu ya, Bu Yan Suratni. Berarti uling panak buduh sih, Pak. Berarti kan netizen penuning banyak yang nanya ketika tayangannya Bu Yan Suratni ketika sudah tampil, habis itu tolong dong diwawancarai juga bapaknya. Nah, karena Mbok Yan juga mengatakan ada yang baru tahu juga. Heeh, ada juga yang baru tahu ternyata niki dah Pak Randat adalah bapaknya Mbok Yan Suratni. Dan Mbok Yan juga pernah bilang bahwa bapak nika pernah satu panggung kan? Nah, sering, sering. Satu panggung. Kan Pak Raja Buduh né, Kak Raja Buduh. Mbok Yan né nak liku buduh. Liku buduh. Kan terkadang nika mekurenan. Nah, pang sing tiang ningeh ling Mbok Yan kan. Kéngkén kok Pak bisa jak panakné mekuren di panggung, oh. Kéngkén modélnya nika? Nah, kéné Ning, pekakné kan nak lén jumah, lén di panggung. Iya, nah. Iya. Nah, yén di panggung kéngkén swadarman nak ngelah kurenan, kéngkén swadarman nak ngelah kurenan liku. Nah, gitu. Harus bisa menyesuaikan diri, harus bisa ragam nganu, lén jumah, lén di panggung. Iya, iya. Aba ja masih kéngkén ja cara nak makurenan, ngelah kurenan buduh. Ngelah kurenan buduh sikit banyakné nak harus tuutin, nak né buduh to harus tuutin, sing tuutin ngamuk-ngamuk ia. Ngamuk-ngamuk. Tapi, Kak, tapi kan ngewalék masih, Kak. Secara tidak langsung kan ngewalék panak pedidi, jelék buduh kan kadang kéto kan. Raja buduh nak dotné nak jak putri manis deh. Kadang-kadang kénéang Kak bro panak asin ba. Mula uli di nanang. Lekad cacing né buduh. Nanang né buduh, asin ba cacing né buduh né. Kéto padahal penontonnya ba tawanga tu. Kurenanné nanang né. Asin nanang nyainé buduh. Duh, ampun. Kurenanné kétoang. Padahal kurenan to panak. Wih, amat briak waktu itu ya. Wih, respon penonton saat itu udah tahu bahwa Kak né jak Mbok Yan né adalah ya, apa, ayah dan anak. Heeh. Terus anak kedua Kak juga di seni. Di seni, ya, seni tabuh ya. Oh, seni tabuh. Awalné ngelah masih tari. Heeh. Itu pesoléhan. Ya, seni tabuh ke pariwisata, kala ia masuk di ISI ngalih jurusan tari gitu. Adi soléh adi deh gitu. Adi soléh. Ah, kemu ia aba ke tari? Nah, nyén nawang bindan tamu nyén nurung ngigal. Pis ia. Betul. Ya, benar, masuk akal juga. Ujung-ujungné sing apin dadi pegawai sing ngalih pis. Nah. Benar, apin benar. Sing dadi pegawai, apin di swasta masih ngalih pis. Dadi guide yén bisa ngigal, no. Tamu dok pis aja. Nah. Nah, kéto pembanding bapak mengalah. Sebenarnya pariwisata sing mendalami ke jurusan pariwisata. Ya, sing ya. Itu sebenarnya. Ba ia jag ngelah jurusan pariwisata ke ISI ngalih jurusan tari gitu. Ternyata nah sing lanjut ke ISI, tapi anggo diterapkan di masyarakat, seniné terapkan masyarakat. Jani tuh, kalau bapak jani main, jani nak ia megamel angklung, ambil masih nyuling, yén di gong gitu masih ambil nyuling, kéto ambil yén kapah-kapah, yén ngadang drama dedadak, ia mondrés kéto, ngadi pelawak kéto. Né mbok né masih aja wayah gegaéné, oh, bapak, ia dadi Raja Buduh, oh, Kak anggona Raja Tua kéto. Kayak di ini. Intinya Kak tuh juga sudah, anak-anaknya juga sudah ikut di seni kénten nggih. Kak kan juga dari keturunan seni, samping itu mangkin Kak, Mbok Yannya juga seni, malih siki juga ikut juga seni kan kénten nggih. Ke cucu né. Heeh. Ke Mbok Yan juga anaknya nak Mbok Yan ya. Cucun tiangan ditu tuh panak wayahné di Sayan. Seni juga nggih. Wah, boleh. Udah pan maduwé cucu. Dong, oh, cucun tiangan diket lu kumpi ampun wénten tuh siki. Oh, mon wayah nak ba ngelah cucu. Nggih, ampun ya. Wayah ba ngelah cucu tiang dah makumpi deh. Kumpi anak nung sehat masuk kuliah. Kak. Nah, nika rauh ke cucun tiangan nika, panakné Wayan ketiga ampun memiliki jiwa seni. Iya. Keturunan seni. Yang pertama, tamat di ISI masih ia ngelah jurusan apa ya? Sendratasik. Oh, menari Pendidikan seni. Juga tabuh, mangkin adikne ampun ngelah jurusan tari masih. Ne paling cenike ja mangkin ampun ngandong tas didiana. Ne paling cenike nak cara nak bencong, kal pis tan bencong. Ngigel liku tapi cowok. Ngigel liku ia, kengkene ngigel joged ia, ne paling cenike niki. Oh, paling cenik kalau awakne gede. Umurne paling cenik, nomor tiga itu dah. Awakne gede, gedenan kene paling pertama dah. Jak didian-didiana to. Nak memang ia to nak uling di durung TK ampun sing ngelah ajak ke manggung ken memene. Ngetartil ampun bu sing ngelah mapakean liku cilik to. Beh, ngati nyambung ajak pelawak to. Berarti sah, berarti ya keturunan buduh nih. Sah, buduh. Keturunan. Ya, ya. Nyambung ajak pelawak, sesai matempah aji pelawak. Moyan ajak nyen Komang Ata dan cucun dia paling kene to. Mang Ata Sujana. Oh, ajak. Ajak Komang Namo ia, ajaka canda di panggung to nyambung ia menceng. Mangkin ampun jeg gede, ampun kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA, ia didian-didian, mangkin ampun ping telu meseh pakean liku. Liku nak makelet kan pakeane to, ngedenang awak ia ngedenang. Ya, berarti memang keturunan seni lah, keluarga niki keturunan seni. Nah, Kak, bertanya lagi, Kak memutuskan untuk berhenti bermain drama, napi memang karena Kak uning keadaan sing ada nak ngalih drama. Ah, ya. Ampura nggih, ten yen grup drama akeh kari. Inggih. Ring dija-dija wenten grup drama. Raosang pragina drama akeh, lacur ten kari. Padem kena nemen. Inggih, inggih. Nah, kadi sesenggake mati satu tumbuh 1000 karena senimane di Bali memuncak. Mawinan ring dija-dija wenten pragina drama. Kalau kita gabungkan jadi satu, kudang grup dadi nika. Nah, kenten upamane. Nah, mangkin yen kisah bapak nika jeg uli tahun kuda, uli pidan to mula ada nak reren. Apa mareren didian. Ya, ya. Sek ia nu ja rumasat nak reren nak ia Amrozi. Sekat Amrozi magae di Kuta. Jeg ces pariwisata turun anjlok, ngantek ke seniman anjlok tan laku. Wah, nika faktorne napi tamue jejeh ke Bali, ke Indonesia. Oh, kena pariwisata tan Macet juga, ya, ya. Ampun kenten, ia uga muncul malih. Ia teka ba I Anu. I Made teka jani nyangetang nyelokne bana I Made Korona. Berarti sekian dari perjalanan Kak nika, karena keadaan niki nggih, ya. Padahal nak yen tiang nak yen ada cerik-cerike ngajak ngigel ngayah masih siap. Kuala ia kangguang. Iya. Nanti tanggal Juni niki. Oh, Juni niki Kak sareng. Kayang niki. Alih ajak ken Wayan. Nggih. Ajak ke PKB, kuala ampurang ya, yen dinyak pang nyak ja selamet astungkara seger bapak kayang rotone nah. Ia to majanji masih. Nika kan virtual nggih Bu Yani. Dan Virtual apa live? Live. Langsung ya. Astungkara Kak sehat, tiang kal mabalih pokokne karena tiang juga penasaran sekali tidak pernah nonton drama gong, aduh. Tunasicang nak Kak pang seger nah. Pasti, pasti. Kak, lagi satu niki tiang mau kenten, mau nanya sama Kak ya. Nah, Kak kan akhirnya memutuskan untuk, bukannya memutuskan karena keadaan memang kan yang harus gini. Tapi terakhir Kak pentas nika kan ada waktu niki nggih. PKB. Terakhir pentas PKB. Oh, nggih. Sekaligus Kak mendapatkan penghargaan ya. Polih di daerah Wija Kusuma. Penghargaan icen ken pemerintah Gianyar. Kartu sehat icen masih, nah, diperhatikan taler ring Dinas Kebudayaan kan. Intinya dapatlah perhatian dari pemerintah kan, kenten nggih. Iya. Nah, Kak, untuk mengobati rasa kangen dan rasa keingintahuan tiang, kengken sih Kak di panggung duges dadi raja buduh. Coba deh sedikit, kengken apa namanya, dialog Kak, magending, kengken modelne Kak, modelne di panggung sebagai raja buduh. Umpama, umpama nih. Ya, ya. Umpama, ya ini kurang. Coba pancing, pancing. Nah, yen ajak putri umpamane, putri kan jelas pada umumne nak mula sing setuju ajak raja buduh. Bener, pasti. Gedegina raja buduh, tapi berusaha raja buduh to ngerayu putri. Karena nak buduh sing merasa ken dewekne gedegina. Tetep masih rayuna. Nyen ngelah ragane lempung. Wah, keto. Kadena nak nyak mau kenyem keto. Pes keto. Ketek pes keto. Kitik kitik kitik. Yen gedeg ja putri mau ketek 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 ketek. Beh, keto ben jaen nyen ngelah bangkiange cenik. Nyangkih bangkiange to nyen, cenik-cenik bangkiang. Nyen ngelah, nyen ngelah rambute samah. Nyén ngelah jité gedé. Baru kada banyak ngadeg-ngadeg. Penyeruané teka beceng-ceng, tiang kecek, kecek. Nak buduh né, nak buduh, nak buduh. Saja Gusti nawa anak gedé jitné to. Cenik orang yang sepeleh ya to, gitu. Nah, modelné kénten-kénten nika nak ten naé. Cak pesu ja di tiang. Oh, kéngkéné yén nak karakter to. Saré raos tuni to, donya nabo mulih buduhké. Iya, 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 iya. Tojo di panggung gén angon buduhké, gitu. Awiné dini lantas bapak jani di désa. Ngambil geginan tua. Pidan taén. Juk wang kono bendésa. Bendésa adat. Drama sedang laé. Nah, ditu. Ditu bapak man pengalaman melajah. Kaya ngajani lantas bapak nak suba tua, nung éling akin semetoné gegaén tua ngidih nak luh, makidihang nak luh. Ya, ya, ya. Kala luungné, cek nyén idih panak nak aja bang. Tapi, Pak, saya ada nak nomang. Tapi kan, padahal saat pilihan itu, sing teh man. Tapi kan yén saat itu apa pun, Pak, milah ngigel drama gong kan hampir, jadi Pak orang ngidih nak luh kan hampir sebagian orang tahu bahwa niki nak Raja Buduh niki kan gitu pasti. Bukan gedang hilang gedang dah. Memalu nang tawangan. Iya, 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 nah, iya. Itu pengalaman-pengalaman bapak. Jadi Kang Wang, jadi bapak nak suba tua. Dia ada ya nak cerik-cerik ngajakin bapak manggung. Kayun. Oh, adéng-adéng masih. Iya, adéng-adéng. Angon nah, ubat. Peng majalan masih demené. Di sini dang bangun sekedat akin cerik-cerik. Iya, iya, iya. Benar-benar. Ya, Kak. Aduh, suksma peng banget nih, Kak. Yén né nak satuang, yén nak jak kelantang, dan yén né kayang niki nyén malih wawanin, yén keliu asané, apa dané, pengalaman-pengalaman yang Kak bagikan tuh kan sangat luar biasa. Terakhir deh, Kak, pesan untuk generasi muda agar tetap melestarikan seni dan budaya Bali. Pesannya sedikit, ya. Dumugi lantaran tiang, nah, diwawancarai oleh jero niki, Atu Surya, taler kesan titiangé, harapan titiangé ke depan, Atu, dumugi ja. Pang tan punah seni ring Bali itu. Mangda lantur. Yén seni topéng, mangda lantur ke topéng. Yén seni drama, mangda lantur ke drama gong. Titiang itu, Tu, yén wénten generasi muda pacang dot melajah. Dot nulad sauning titiang, kenamatan titiang, yén kangiang Atu, titiang siap membantu, Tu. Mangda tetep ajeg lestari, Atu, seni itu sampun. Sira itu ja dot melajah dadi Raja Buduh. Mriki ya, Bu. Sira ja, sira ja kayun melajah, jak dot saja dadi Raja Buduh, jak mriki sampun. Dadi Wijil napi malih, jak mriki sampun, banjar napi wastané niki, Kak? Lingkungan Bukit Batu, Désa Samplangan, iya, Kelurahan Samplangan seperti itu. Nggih, nah, nggih. Kénten kanyang, kenamatané. Titiang tan lebih tan kirang, bisa uningé wantah amunika tan makebang malih kekirangané. Tulung nyén para senior-senior titiang, para wikan sami dagingin kekirangan titiang. Nah, tamat kalintang teki kupak rumasat magenah ring désa majanten makwéh kekirang titiang, ampurayang kirang langkung, nunas geng rena sinampura sampun itu. Nggih, iya. Kak, suksma peng banget niki, Kak. Pokoknya astungkara tiang doakan Kak sehat dumugi sampai akhirnya nanti bisa pentas ya. Oh, iya, tiang pokoknya kal mabalih. Teman-teman, buat kalian yang penasaran dan juga buat penggemarnya Kak Randat, niki nggih sampun tiang hadirkan. Beliau nak sehat, niki seger oger. Bahkan astungkara kita doakan nanti biar bisa tampil di PKB nanti drama gong tanggal 15 Juni. Tanggal 15 Juni, 15 Juni 2021 jam 7 malam. Jam 7 malam bertepat di Kalangan Ksirarnawa. Ksirarnawa. Gedung Ksirarnawa. Gedung Ksirarnawa. Ah, pokoknya tiang Ngajak ke anak nih, nih, gitu. Oh, ngajak panakné niki. Ngajak cucunné, Ben. Oh, cucunné, Ben. Aduh. Keturunan buduh. Bagaimanakah niki penampilannya? Ayo kita persiapkan diri ya. Yang penasaran pokoknya Penonton nanti menyiapkan mental. Menyiapkan. Penontonnya terbatas 100 orang. Oh, penonton terbatas 100 orang yang ngidang selet-selet kan mereka ke. Oh ya, Kak, suksma banget niki, iya, Kak, kirang, suksma, langkung, mawali, nunas sinampura. Iya. Buat teman-teman, terima kasih banyak yang sudah nonton channelnya Gus Menir, dan jangan lupa yang belum subscribe, kalian buruan subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Kirang langkung nunas sinampura, titiang Kucita Dewi bersama Kak Randat. Nglungsur mapamit, sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun, Kak. Salam. Salam. Hore.